Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд түгәлҗәхнь Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгт хаврин тәрәнә көдлмшин кем эклҗәнә. Сарпан района РМО-н ахлач селәнә эдл-ахуна бәәдлиг шинҗләд, эн цагла кех цуг көдлмшиг шалһҗ бүрткхдән белн. Ямаран чигн көдлмшиг һардачд сәәнәр медх кергтә. Района һардач Павел Немашкалов цуг күцәх күцлиг сәәнәр меднә. Өдгә цагт районд ямаран халхар көдлмшиг чаңһаҗ, бәәдл ясрулхиг, ямаран төр бәәхиг, әмтиг юмн үүмүлҗәх һардач сәәнәр меднә. Павел Викторович кесг хаһлх төрмүд зааҗ, районд бәәх арһ олзлҗ, энүг күцәҗ, райог делгрүлх күцл тәвҗәнә гиҗ региона һардач Бату Хасиков темдглв. Жилищн-коммунальн эдл-ахун көдлмш бүрткдг района цутхлң көдлмшән эклв. Лифтин көдлмш, герин оран бәәдл, өсчәх коммунальн мөңгнә туск сурврмудт хәрү олхд олна үүлдәчнр дөң болхмн. Цутхлңгин нилчәр ямаран нег һарһсн буруг бүрткҗ, иргдин зөв харслһна көдлмш күцәгднә. Ямаран нег эклсн кергиг аштнь күргх күцл цутхлң тәвнә. Пандемия эклсн цагас авн цутхлңгин көдлмш зогссн билә. Болв чигн көдләчнр консультац телефоһар өгч, эврән ирсн улсла харһна. ЖКХ-н олна бүртклһнә региона цутхлңгин һардач Виктор Нарановин келсәр, өдгә цагт олн улс зака медхш. Эн учрар яһҗ эврәннь сурврмудан хаһлхинь медхш. Давсн җиләс авн эднә организацд әмтнәс 26 эрлһс ирсн билә. Эмчнр бөөрт бәәх чолуг хамхлдг шин эв-арһ дасч авв. Шин лазерн аппарат Жемчуевин нертә республиканск больницд ирв. Уролог эмчнр дөрвн экстренн операц кев. Иим эмнлһн Хальмгт түрүн болҗ кегдҗәнә. Операц 3 час күртл урднь давдг бәәсн болхла, ода 15-30 минут кегднә. Ода операц кехд хойр-һурвн дам ахр цаг олзлгдна. Волгоград болн Москва балһснас ирсн аппарат углҗ эдлврт орулсн эмчнрлә Ресбольниц цааранднь техническ олзллһна халхар бооца бәрхмн. Эн җил Пальмовин нертә музей 100 җилин өөнән темдглҗәнә. Эн өдр көрңгд 84 миңһн экспонатмуд хадһлгдҗана. Музейин залмудт тодрхаһар хальмгин тууҗ, сойл, хуучн болн эн цага искусств, шар шаҗна шүтәс, ном болн келн улсин өвәрцлә таньлдулҗах тоотс үзҗ болхмн. Музейин һәәхүлмүдин болн зурахин тускар мана дарани зурцас медҗ чадҗанат. Хальмгин келн улсин музейин көрңгд кесг өвәрц үнтә тоотс олҗ болҗана. Музейин көрңгд ямаран ховр кегдлмүд бәәхиг удл уга ирсн улс үзҗ чадҗана. Кесг миңһәд экспонатмудын дунд хуучн соньн бичгүд, әмтнә эдлҗ йовсн тоотс, документс, күүкд улсин кеерүлсн бәәнә. Эн мана хорад кезән-кезәнә мана өвкнр хальмгуд олзлҗ йовсн тоотс хадһлнавидн. Тедн заагт эн шилбүрмүд йир соньн болҗ медгднә бас. Эн кезәнә кесн бәәнә, ода өдгә цагт бас мана тер хальмг һартан урта улс кедг хадһлҗанавидн. Дәкәд келхд, эн кезәңк ааһ-сав, акч ааһ гиһәд мадн келнәвидн. Ямаран болвчн өрк-бүлд хальмг иим акч ааһас хальмг цә, җомба уугддг болҗана. Музейин көдләчнр һәәхүлмүд белдҗәнә. Ямаран чигн һәәхүлд орх экспонатмудыг урдаснь белдх кергтә гиҗ эдн келнә. Таңһчин әмтнә дөңгәр җил болһн музейин көрңг өсәд йовна. Цуг орҗ ирсн тоотыг энд көдлҗәх улс әрүнәр хадһлна. Мана музейин көрңгд 86 миңһн олн зүсн экспонат хадһлгдҗана. Эдн заагт дала тиим соньн бас юмнс, тоотс бәәнә. Келхд, маднд тиим йир таасгдсн, тиим йир ончта гих ода экспонатсас мана кезәнә хальмг келн улсин бәәдл-җирһл, сойл үзүлҗәх экспонатс. Тедн заагт хальмг ишкә гер, тер ааһ-сав, хувц-хунр мана өвкнр ямаран хот идҗ йовснь медүлҗәнә, хувц өмсҗ йовснь медүлҗәнә. Тегәд эн тоот, дәкәд келхд, археологическ тиим экспонатс йир олн. Эн экспонатс хәләһәд әмтн медҗ болҗана, ямаран келн әмтн эн мана теегт кезән-кезәнә бәәршлҗ йовсн, ямаран эдн бас бәәдл-җирһлтә бәәсн, цуг эн археологическ тоотас медҗ болхмн. Дәкәд келхд, тер кезәнә хальмгуд ямаран бүс болн сиик болн бүшмүд, товчс, цуг тер тоотсиг бас мадн энд эврәннь көрңгдән хадһлнавидн. Дәкәд чигн йир дала итклин цаастуд, дала зургуд кезәнк бәәдл-җирһл бас үзүлҗ йовх. Мана келн-әмтнә, талдан келн-әмтнә, мана маднла хамдан бәәршлҗ йовсн. Цуг тер тоотс бас мана музейин көрңгд олн. Келн-улсин музей 1921-гч җил областин олна сурһулин архивн музейин әңгд бүрдсмн. Эн кергиг нер туурсн профессормуд Николай Пальмов болн Павел Рыков эклсмн. Николай Пальмовин нериг музей ода зүүҗ йовна. Эднә чидләр этнографическ болн археологическ материал хураҗ авгдсн билә. Пандемия болҗасн кемд музейин көдләчнр онлайн эв-арһар ик көдлмш күцәсмн. Күн болһн гертән сууҗаһад виртуальн экскурс хәләх арһ авсмн. Өөнд нерәдгдсн альбом һарһх гиҗ зуралгдҗана. Таңһчин сурһульчнрин төлә «Музейин код» керг-үүлдвр цааранднь давхмн. Дәкәд болхла Мәәдр гегәнә шүтән ясгдхмн. Эн кергт таңһчин правительств 1 сай арслң мөңг йилһҗ өгв. Удл уга Беларусь Республикин келн-улсин музейәс 1761-гч җилин Фридрих Баризьен «Князь Федор Дондуков» үүдәвр ирхмн. Аҗин Светлана, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Социальн чинртә болн йиртмҗ харһлдг төсвс дөңндг туста нерәдлтә көрң Амур-Сананын нертә дегтрин көрңд «История Калмыкии и калмыцкого народа с древнейших времён до конца 20 века» Арслан Басхаевин 200 дегтр белглв. Дегтр 2012-гч җил барас һарсмн. Көрңгин седвәрәр һарһсн немр экземплярмуд райодар йовулхмн. Келн-улсин дегтрин саңгин директор Надежда Каншаева буйнч акц давулсн Виталий Первеевд ханлт өргҗ, цааранднь чигн хамцу көдлмш күцәх нәәлврән медүлв. Эндр Хальмгт нарт-делкән «Диктант Победы» акц давхмн. Орлцачнр Алдр Төрскән харсгч дәәнә туск сурврмудт хәрү өгхмн. Эн өдр 19 диктант бичх орм заагдв гиҗ Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин министерств зарлв. 100 күн бичкдүдин үүдәлтин бәәшңд диктант бичхмн. Давсн җил диктантыг 1000 һар орлцачнр бичсн билә. Эн җил энүнәс олн әмтн орлцх гиҗ бүрдәгчнр зуралҗана. Сәәнәр даалһвр күцәсн абитуриентнр ик сурһульд орх немр балл авхмн. «Бумбин орн» концерт-наадна айснь бичҗ авгдв. «Җаңһр» баатрлг дуулврар эн наадыг Хальмг Таңһчин искусствин ачта үүлдәч Савр Катаев бичсмн. Хальмг келн-улсин дүр олн халхас үзүлсн төлә хальмг келәр ут дун, ховр көгҗмин зевсгүд, салу болн оркестр олзлсмн. Долан хонгин эргцд студин көдлмш давв. Эн көдлмш күцәхд нертә әәһин режиссер Вадим Щербаков орлцсмн. Эн күн Әәдрхнә Кремльд үзүлсн «Бородина Князь Игорь», Аркадий Манджиевин «Калмычка» опер болн нань чигн ик көдлмш күцәсмн. Концертд Хальмгин келн-улсин оркестр, Цебековин нертә государственн хор, Калмгосфилармонь, Чонкушовин нертә искусствин колледж орлцсмн. Эн концерт-наадн бичгдсн хөөн энүг соңсҗ болн энүнә ул деер талдан чигн наад тәвҗ болҗана. Эндр Элстд долан хонг болһнд давдг субботникуд эклҗәнә. Эн керг-үүлдврмүд мөрн сарин 30 күртл давхмн. Мөрн сарин 24-лә балһсна әмтиг цуг Әрәсән субботникт һартн гисн дуудвр кегдҗәнә. Җил болһн балһсна ноһан урһмлын эдл-аху зөв угаһар хайгдсн кесг тонн хог-бог зөөҗ һарһна. Эн кергт Хальмгин Толһач Бату Хасиков орлцсмн. Тиигхд машид хог-богиг кесг өдрт зөөсмн. Ода бәәдл невчкн ясрв чигн, әмтн урдк кевәр һазр бузрана. Хог хайсн улс олҗ авхин төлә Элстин администрац зург цокдг установк тәвхәр бәәнә. Теегиг хәәрлҗ, хог-бог цеврлдг улсин көдлмшинь тевчҗ, экологическ акцд орлцтн гиҗ муниципалитетин көдләчнр үрвр кеҗәнә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Өөрдҗәх амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн. Байрта харһцхай.